Araxanac latee. Cayaxatac som ca nalaxuacteguiñi na com ñaña chaye huactae ye nagui lenaxat Quitilipi. So bii 1920 yaxeec so auot nache ratahuecpi collaxa yalat ye lma. Chaye yaxeec ra ipaxanalec so etaxat. Cac huoo aso alo mashe ye lenaxat Juanita, saishet ra cai so lma yahuectac collaxa so lauo. Calaxaye aso mashe sanashen nache canayecai cayallehuaa so ualogo. Na hualeguec na shiyacpi imaa nayohuec na coyopi araxanaxacpi netaxat lecpi copagom so yogogue imahuec. Seso huaigui nache noxon lapel. Mashe coyoctegue collaxa seso huoo sopi sacayaxama na lma saso lapel ishet ra huoo ca cayalletaxama arape etangui ye laiñi. Cac ra naac nache sheue na pioxonaxacpi yaxatac ra nachaso aso alo naigui. Araxanac latee ilotegue añe lapel. Aso mashe ilotegue na netaxat catac nam canallec huetangui. Calaxaye ra huoo ca ruenaxan huotaique laquip catac aloc nache ishet ra irquiot. Eta ra lashexanaxac. Come onaxaic ra ayem auchoxorem huoo cam selotaique iwinec. Come onaxaic ra comi auchoxorem saishet ra aunoyi. Chaye selotaique cam sechehuenac catac caraquip. Nena nactaxanaxac chegalcoot so ita ram lapaxaguenataxanaxac huaña nache sayaten ra ñelectoc huotac saxama saishet nam maiche ca shetapeguet. Napaxaguenataxanaxac ram huoo ra wirigue huotac conetaña saishet ram huoo ca shetac saishet ra maiche cam aractac. Chaye nam paiguelo huoo na ilotegue.